Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'boi kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Tơdrong arih 'nâu lơ tơdrong ưh kơ đei dang ăi. Noh jơ̆ nơ̆r đei đơ̆ng minh 'bar 'nu bơngai pơma kơplah dôm tơdrong arih ưh kơ thoi bơ̆n wă. Lu bơ̆n ngăl tơchĕng chơt hiôk noh oei tơ âu, oei tơ to, oei tơ anăp, kơplah bơ̆n đei 'bơ̆t dang yơ noh bơih, đei kiơ̆ kơ thoi bơ̆n wă, dah kơplah tơdrong arih bơ̆n đei tơplih 'nao, na dang ei pă đei hiôk bơih. Dah pă đei kiơ tơplih na thoi yơ? Tơdah dôm tơdrong buăl oei đei dang ei noh jơ̆ 'lơ̆ng hloh, rŏ lăng buăl drơ̆ng iŏk păng đei jơhngơ̆m hiôk kơ tơdrong arih dang ei mă Kră Yang ăn kơ buăl ưh? Năr 'nâu, năr mă 15 khei 5, hơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Jennifer E. Jones, kơ̆l 'bai Jơhngơ̆m hiôk tơ'bơ̆p lăm dôm tơdrong. Đei minh 'nu bơngai drŏ-nglo đei jĭ kơ̆l ling lang kơ tơchĕng. Đang kơ lĕch đơ̆ng anih khăm tơdrong jĭ jăn hăm jơhngơ̆m hiơ̆k pơngơ̆t păng blĕk, sư mơ̆t tơ lăm anih khăm, anih răp gô. Đei lơ bơngai jĭ jăn kư̆m oei ngôi tơ noh. Na sư ngôi mơ̆ng nhen thoi đei mơn lăm sư đei tơdrong kiơ noh. Gô thoi yơ dah 'nâu tơdrong 'lơ̆ng hloh bơih? Pơma kơdih sư na yak lĕch đơ̆ng anih noh loi. Lu bơngai oei tơ noh ngôi thĕng hrĕh tơchĕng kơ nơ̆r jet noh hei. 'Nâu mă inh lăng 'bôh hơyă dêh lăm phim As Good As It Gets, thoi noh jơ̆ 'lơ̆ng hloh bơih. Mơ̆ng nhen thoi wă kơ chơt đĕch, mă lei tơpă, noh jơ̆ nơ̆r jet kơdih wă kơ jơhngơ̆m hiôk. Tơdah kơplah 'nâu buăl pơdơh tŏ sĕt lăng dơ̆ng tơrŏng tơdrong arih kơdih, lei buăl hăm wă tơpă tơpăt pơma khan: Jơhngơ̆m inh hiôk hăm dôm tơdrong inh đei dang ei? Rŏ lăng buăl pơma khan, ưh. Păng buăl đei tôm kơ wă pơma pơlăp ăn yua kơ 'nâu yua kơ to, yua kơ tơdrong arih kư̆m đei ưh kơ dang ăi. Kư̆m đei buăl gô pơma khan đei, mă lei đơ̆ng rŏng kơ noh buăl gô dan lơ tơdrong thoi âu thoi to. Tơpă bu bu kư̆m hiôk chơt yua kơ đei lơ jên tơmam, đei bơngai bơ̆n hưch wă 'mêm kơ bơ̆n dah đei tơdrong jang 'lơ̆ng 'biơ̆. Inh kư̆m thoi noh. Inh kư̆m đei tơchĕng kơplah đei minh 'bar tơdrong kiơ̆ kơdih dan, na inh hiôk chơt. Mă lei, gô truh tơ rim 'nu, gô jet kơdih akâu: Tơdah thoi 'nâu jơ̆ 'lơ̆ng hloh bơih, na inh gô pơm kiơ? Lăm phim ră roi hơmon Cry Freedom, Dave Matthew đei pơma khan: Tơdrong arih tơ anăp ưh kơ anih wă 'măn kơ dôm năr 'lơ̆ng hloh lăm chăl arih buăl. Inh lui ngeh Kră Yang đei dan ăn bơih jơhngơ̆m hiôk lăm lu bơ̆n. Pơtih gia, thoi kơ 'bok Pôl, sư hŏk pơhrăm wă kơ jơhngơ̆m hiôk lăm dôm tơdrong arih rim năr, kư̆m đei năr sư chŭr nuih ơh sơngon, oei lăm hnam bơnă, kư̆m đei truh tơ wă lôch. Kư̆m ưh kơ đei bu đei tơdrong truh thoi kơ 'bok Pôl. Sư đei pơyơ̆r đĭ chăl arih sư bơ̆ jang kơ Kră Yang, đei lơ wơ̆t đe wă pơlôch sư. Mă lu bơ̆n 'bôh rơđah tơdrong 'nâu lăm Kôrintô 2 chăl 11 trong 23 truh 26. Đei thŏng nan krăm, đe teh, đe klĕ, đe klơ̆m hăm tơmo. Chăl arih 'bok Pôl tam mă đei layơ hiôk rơnŭk. Mă lei sư oei chih kơ thơ ăn kơ bơngai lui tơ pơlei Philip: Inh pơma kơ iĕm thoi noh, ưh kơ sĭ inh jơ̆l kơ tơmam ưh kơ mah wă kơ iĕm tơgŭm inh ôh. Inh tơ'bơ̆p tơdrong thoi yơ kư̆m bưh jơhngơ̆m inh oei hiôk lei lăi. Tơdrong noh 'Bok Kei-Dei bơtho inh băt tôm bơih. Mă arih pơmat tat, mă arih hiôk jơnap inh băt tôm bơih. Mă oei tơ yơ, mă tơdrong kiơ truh kơ inh, inh kư̆m juăt juăi bơih. Mă phĭ, phăt, mă pơngot rơwĕt, mă rơkah rơkai, dah ưh kơ mah. Inh kĕ iŏk dôm tơdrong 'noh, yua kơ inh gơnang kơ Yêsu Krist, na Sư ăn kơ inh kĕ iŏk dôm tơdrong 'noh. Tơ̆ng ưh, inh ưh kơ kĕ ôh. Philip chăl 4, trong 11 truh trong 13. Lei tơdrong kiơ tơgŭm sư hơđơ̆ng kơjăp thoi noh? Noh jơ̆ đon lui kơ Yang Yêsu Krist. Sư lui ngeh, Yang Yêsu ling lang oei hơdai sư. Yang Bơhngol 'Lơ̆ng pôk tơiung sư rim trong sư yak năm. Tơdrong 'mêm Kră Yang đei tôm kơ lăm tơdrong arih sư. Hăm 'bok Pôl, năr ayơ oei gơh dui jơhngơ̆m, noh jơ̆ năr trŏ kơ oei wă arih dơ̆ng. Mă khan đei lơ tơdrong kơnê̆ truh, tơdrong arih noh jơ̆ tơdrong 'lơ̆ng mă Kră Yang ăn kơ lu bơ̆n. Rai wơ̆ lơ, inh đei mơn 'bôh tơdrong arih đei tơplih. Mă lei, lu bơ̆n ưh kơ băt đơ̆ng layơ dah hăm tơdrong kiơ. Buăl ưh kơ băt adrol layơ tơdrong arih gô hiôk 'biơ̆. Kơlih kơ thoi noh, tơplih kơ chang gô tôm tơdrong tơplih, yua kơ kiơ buăl ưh kơ pơlong lăng, lăng tơplih tôm tơdrong? Mă thoi yơ, kư̆m đei bơ̆n kăl kơ dơ̆ng 'mơ̆i tŏk bŏk tơdrong arih đei lơ kơ pơmat tat păng jet kơdih. Gô thoi yơ, tơdah thoi âu noh jơ̆ 'lơ̆ng hloh bơih? Tơdah trŏ kơ thoi noh, hơpơi kơ Kră Yang tơ'bôh ăn kơ buăl đei jơhngơ̆m chơt hiôk păng hiôk hian lăm kơplah 'nâu. Athei pơih jơhngơ̆m wă kơ Kră Yang tơ'bôh tơdrong 'mêm mơnat Sư ăn kơ buăl. Yua kơ sĭt tơpă, tơdrong 'mêm mơnat ling lang oei tơ noh. Sĭt gô tuh lăm chăl arih buăl. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm kơ kon. Kon bơnê kơ Kră Yang, yua kơ dôm tơdrong Ih ăn kơ chăl arih kon. Apinh Kră Yang bơtho tơ'bôh kơ kon băt kơ dôm tơdrong Ih ăn. Apinh Kră Yang tơgŭm kon chă 'bôh chơt hiôk, jơhngơ̆m hiôk lăm kơplah 'nâu, tơplih kơ kơdâu kiơ̆ tơdrong pă đei 'bôh ataih atŏ. Kơplah kon mơn kơ ưh kơ tôm mah, apinh Kră Yang tơ'blŏk kơ kon đei Ih noh jơ̆ tôm bơih. Kơplah kon pă hơđơ̆ng, apinh ăn kơ kon tơdrong hiôk hian păng jơhngơ̆m hiôk lăm pơnăr Ih krôp gom. Kră Yang ơi, mă tơdrong arih 'nâu thoi yơ, hơpơi kơ Kră Yang tơgŭm kon bơwei jơhngơ̆m băt kơ bơnê păng chơt hiôk lăm tơdrong 'mêm mơnat Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Tơdrong arih 'nâu ưh kơ đei layơ 'lơ̆ng tôm tơdrong. Mă lei tŏk bŏk tơdrong hiơ̆k pơngơ̆t noh, ling lang đei dôm tơdrong chơt hiôk, dôm kơ tơdrong pŭn hiôk oei chro ti chang gô sơng iŏk buăl. Lei na, tơplih kơ chang gô minh năr dơning 'lơ̆ng hloh, năr 'nâu athei jet kơdih akâu. Lei inh hăm wă chă 'bôh jơhngơ̆m hiôk lăm kơplah tơdrong arih 'nâu? Rŏ lăng, nơ̆r tơl lu bơ̆n oei chă ưh kơ lăm tơdrong arih tơ anăp, mă kơplah jơ phŭt 'nâu, jơ phŭt mă Kră Yang ăn kơ lu bơ̆n oei đei gơh dui jơhngơ̆m, oei đei arih, păng oei pơtrơp jang tơdrong jang Sư. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.